ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܩܠܐ ܕܡܟܪܙܬܐ ܕܒܗܪܐ ܡܢ ܡܕܢܚܐ، ܩܪܝܬܐ ܘܡܠܦܢܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܘܡܢ ܦܘܫܩܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܘܟܠܗ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܥܕܬ̈ܐ ܫܠܝܚܝ̈ܐ ܬܒܝܠܝ̈ܐ. ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܠܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܡܟܪܙܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܫܠܡܐ ܕܡܪܢ ܥܡܘܟܘܢ. ܡܨܠܡܘܢ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܐܚܘܢܘܟܘܢ ܡܚܝܠܐ، ܫܡܫܐ ܝܘܚܢܢ ܒܢܝܡܝܢ، ܡܫܡܫܢܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܣܦ ܚܢܢܝܫܘܥ، ܟܢܕܠܪ، ܐܪܝܙܘܢܐ. ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܟܦܚ ܪܫܢ ܩܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܘܡܪܡܚ ܐܝܕ̈ܬܢ ܠܫܡܝܐ ܘܐܡܪܚ: ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ ܕܐܟܝ ܕܒܫܡܝܐ ܐܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܦܩܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܓܢܗ̈ܢ ܕܐܟܝ ܕܐܦ ܐܚܢܢ ܫܒܘܩ ܠܢ ܠܕܐܢܝ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܓܢܗܐ ܒܝܢ. ܠܐ ܡܥܒܪܬ ܠܢ ܠܢܣܝܘܢܐ، ܐܠܐ ܦܪܩ ܠܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܣܒܒ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܐܕܝܘܡ topic ܕܝܢ ܒܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܦܘܪܩܢܐ، ܝܠܗ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܐܚܟܝ، ܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܚܠܩܬܐ ܕܥܒܪ، ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܝܢܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܫܝܫܠܬܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܩܠܬ ܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܚܕ ܫܘܦܐ ܘܦܫܩܬ ܠܗ ܐܝܟ ܕܒܣܡܐ ܠܘܟ ܘܫܒܩܬ ܠܗܘܢ ܐܢ ܓܪ̈ܓܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܥܢܝ، ܩܕ ܡܨܬ ܡܚܙܝܬ ܫܪܪܐ ܕܗܡܙܡܬܘܟ، ܡܬܒ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܓܪ̈ܓܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܩܕ ܝܕܥܚ ܠܗ ܫܪܪܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܦܫܡܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ ܕܝܢܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܡܥܢܝܐ ܕܪܚܩܐ ܡܢ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܩܪܝ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝܡܢ ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܢܘܟܪܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ، ܗܡܘܢܐ ܝܢܐ، ܚܕ ܪܫܐ ܒܫܒܩܐ ܝܢܐ ܘܒܦܠܛܐ ܘܒܚܫܐ، ܐܡܪܐ ܗܐ ܐܢܐ ܝܢܐ ܕܘܙ. ܡܩܨܕ ܗܡܙܡܬܝ، ܡܠܦܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܥܕܬܘܟܘܢ ܝܠܗ ܢܦܠܬܐ ܒܬܪ ܛܟܣ̈ܐ. ܐܢܝ ܗܪ ܠܐ ܝܕܥܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܕܛܟܣܐ ܘܪܙܐ ܕܥܕܬܐ، ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܝܠܗ. ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܟܐ ܦܪܩ ܒܪܢܫܐ. So، ܐܕܝܘܡ ܐܗܐ topic ܒܙܒܘܢܘܬܢ ܒܬ ܦܫܩܚ ܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܚܙܚ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܫܪܪܐ. ܬܡܘܢ ܩܪܚ، ܩܕ ܗܘܚ fair، ܩܪܚ ܐܢ ܓܪ̈ܓܐ ܕܐܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܕܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܐܚܟܝ ܦܘܪܩܢܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘܚ fair. ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܐܦܣܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ 2، ܓܪܓܐ 8 ܗܠ ܓܪܓܐ 9. ܘܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܣܒܒ ܫܦܩܬ ܦܝܫ ܠܘܟܘܢ ܦܪܝܩܐ ܒܝܕ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܘܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܠܐ ܡܘܗܒܬܐ ܝܠܗ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕ ܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܕܠܐ ܥܒܕ ܫܘܗܪܐ ܐܦ ܚܕ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܪܒܐ ܕܘܙ ܝܠܗ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ، ܪܒܐ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ we agree، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܫܦܩܬ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܪܢܫܐ، ܐܚܢܢ ܕܠܐ ܝܘܚ ܚܫܝܚ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܕܚܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܚܛܝܬܐ، ܡܫܘܕܪܗ ܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ، ܕܝܗܒܠܗ ܚܝ̈ܐ ܩܐ ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܕܐܚܢܢ ܠܐ ܡܝܬܚ ܗܘܐ. ܐܝܢܐ، ܬܡܘܢ ܩܪܚ، ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܐܦܣܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܓܪܓܐ ܕ11 ܗܠ 12، ܚܙܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܐܡܪܐ: ܘܗܘ ܝܗܒܠܗ ܠܚܕܟܡܐ ܕܗܘܝ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܢܒܝ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܡܟܪ̈ܙܢܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ، ܠܗܕܘܪܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܚܠܡܬ ܘܠܒܢܝܬܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܗܘ ܓܪܓܐ ܩܕܡܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܗܘܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ ܒܘܬ ܫܦܩܬ، ܐܡܪܐ: ܣܒܒ ܫܦܩܬ ܦܝܫ ܠܘܟܘܢ ܦܪܝܩܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܢܫܐ ܦܠܚ ܠܗ ܘܥܒܕ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܠܗܐ ܩܡ ܦܪܩ ܠܗ. ܒܠ ܝܗܘܐ ܡܢ ܚܘܒܐ ܘܪ̈ܚܡܐ ܘܫܦܩܬ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܩܡ ܦܪܩ ܠܢ ܘܐܡܝܪܢ we agree. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 4 ܓܪܓܐ ܕ11 ܗܠ ܓܪܓܐ 12، ܒܐܡܪܐ: ܘܗܘ ܝܗܒܠܗ ܠܚܕܟܡܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ؟ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܬܓܐ ܕܪܫܢ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܐܡܪܐ: ܝܗܒܠܗ ܠܚܕܟܡܐ ܕܦܝܫܝ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܢܒܝ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܡܟܪ̈ܙܢܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܒܐܡܪܐ: ܠܗܕܘܪܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܚܠܡܬ ܘܠܒܢܝܬܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܓܢܗ ܕܘܠ ܒܐܡܪܐ ܐܘܦ ܠܐܟܐ. ܒܐܡܪܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܓܘܒܝ ܠܗ، ܚܕܟܡܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܟܪ̈ܙܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܠܦܢ̈ܐ. ܩܡܘ؟ ܒܐܡܪܐ ܩܕ ܒܢܝ ܠܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܥܕܬܐ، ܘܪܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܬܓܐ ܕܪܫܢ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܝܘܚܢܢ ܩܦܠܐܘܢ 3 ܓܪܓܐ ܕ16، ܕܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܠܗܐ ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܠܥܠܡܐ ܕܝܗܒܠܗ ܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ، ܟܠ ܡܢ ܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ، ܐܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܘܐܚܢܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܚܕܘܬܐ ܒܩܒܠܐ ܝܘܚ ܐܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܡܐ ܝܠܗ ܓܘܪܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ ܒܒܐ ܕܒܚ ܠܗ ܒܚܝ̈ܐ ܕܒܪܘܢܗ ܕܒܝܚܐ ܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܙܩܝܦܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܚܝܚ ܗܘܐ. ܘܐܚܢܢ we agree ܚܝܚ ܐܝܬܐ، ܡܬܦܩܝܢ ܐܝܬ ܠܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܓܪܓܐ ܕ28 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ29. ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ28 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ29. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܥܓܒܝܬܘܢ ܒܐܗܐ، ܣܒܒ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܫܥܬܐ، ܝܥܢܝ ܣܥܬ، ܐܝܡܢ ܕܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܕܓܘ ܩܒܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ ܒܬ ܫܡܥܝ ܩܠܐ، ܘܒܬ ܦܠܛܝ ܐܢܝ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܛܒ̈ܬܐ ܠܩܝܡܬܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܘܐܢܝ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܝܫ̈ܬܐ ܠܩܝܡܬܐ ܕܕܝܘܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܗܡ ܒܣ ܐܢܐ ܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܛܒ̈ܬܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܒܝܫ̈ܬܐ؟ ܝܢ ܕܐܡܪ ܗܘܐ ܐܚܟܝ ܗܡܢܘܢ ܘܬܘܡܘܢ ܓܘ ܒܬܘ̈ܬܘܟܘܢ، ܘܠܝܬ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܡܚܕܘܝܢ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܦܘܠܚܢܐ ܡܢܗ، ܣܒܒ ܗܘ ܕܠܐ ܦܠܚ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܗܘܝ ܒܝܫ̈ܐ، ܒܬ ܐܙܠ ܠܩܝܡܬܐ ܝܘܡܐ ܕܕܝܘܢ ܕܐܙܠ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ، ܥܕܢܐ ܕܚܕ ܕܐܢܐ ܒܐܡܪܘܟܘܢ ܝܠܗ ܚܕ ܓܪܓܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܠܐ ܡܠܝܙ، it's okay، ܗܡܘܢܐ ܝܘܬ ܠܐ ܡܠܝܙ. ܐܚܟܝ ܚܘܫ ܣܚܣܝ ܒܩܪ ܩܪܝ، ܩܕ ܒܘܫ ܗܘܬ ܒܠܕ، ܩܕ ܝܕܥܬ ܫܪܪܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܘܚܪܬܐ ܥܒܘܕ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡ ܠܘܟ. ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܦܪܟܣܝܣ، ܝܢ أعمال الرسل، ܩܦܠܐܘܢ ܕ10 ܓܪܓܐ ܕ43. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܠܝܗܝ ܢܒܝ̈ܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܣܗܕܘܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܟܠ ܡܢ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܒܬ ܦܐܫ ܦܘܚܠܐ ܒܫܡܗ. ܐܘܦ ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܪܒܐ ܫܪܝܪܐ ܝܠܗ. ܐܚܟܝ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܝܫܚ ܦܘܪܩܐ ܡܢ ܚܛܝ̈ܬܢ ܘܦܘܚܠܐ. ܠܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، and we agree. ܕܬܡܐ ܩܪܚ ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܦܪܟܣܝܣ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ20، ܓܪܓܐ 35، ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܩܡ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕ ܠܝ، ܕܐܟܝ ܒܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ ܘܠܝܐ ܝܠܗ ܕܗܝܪܚ ܠܐܢܝ ܕܝܢܐ ܙܒܘܢ̈ܐ، ܬܟܪܚ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܐܡܝܪܗ: ܡܒܘܪܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܝܗܒܠ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܕܫܩܠ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܠܐ ܦܝܫܚ ܥܘܠܕܝ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܚܝܘܟܘܢ. ܪܒܐ ܒܦܫܝܛܘܬܐ ܒܐܡܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ ܘܠܝܐ ܝܠܗ، ܒܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ، ܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܗܕܟܐ ܕܐܟܝ ܕܗܘܝܐ. ܒܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ ܗܝܪܚ ܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܙܒܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܣܢܝܩ̈ܐ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܗܝܪܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܨܚ، ܐܘܦܢ ܕܝܠܗ ܒܫܡܥܬܐ ܕܢܬܐ، ܕܡܫܡܥܚ ܠܐܘܠܨܢܐ ܕܝܗ، ܘܗܝܪܚ ܠܗܘܢ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܨܚ. ܦܘܠܚܢܐ ܩܫܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܘܩܕ ܗܘܚ ܒܘܫ ܒܠܕ، ܬܡܐ ܩܪܚ ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ26، ܓܪܓܐ ܕ20، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܘܟܪܙ ܠܝ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐܢܝ ܕܓܘ ܕܪܡܣܘܩ ܘܕܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܘܒܟܠܗ ܐܬܪܐ ܕܝܗܘܕ، ܐܘܦ ܠܐܡܘ̈ܬܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܕܬܘܒܝ ܘܕܥܪܝ ܠܟܣ ܐܠܗܐ ܘܦܠܚܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܚܫܝܚ̈ܐ ܠܬܝܒܘܬܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܘܦ ܐܗܐ ܓܪܓܐ، ܗܪ ܗܘ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܒܐܡܪܐ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܗܕܟܐ، ܕܘܠܗ ܗܪ ܓܘ ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ، ܗܪ ܗܘ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܘܟܪܙ ܠܝ ܩܕܡܝܬܐ ܓܘ ܕܪܡܣܘܩ ܘܓܘ ܐܘܪܫܠܡ ܘܒܟܠܗ ܐܬܪܐ ܕܝܗܘܕ، ܐܘܦ ܠܐܡܘ̈ܬܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܒܐܡܪܐ، ܩܕ ܬܘܒܝ ܘܕܥܪܝ ܠܟܣ ܐܠܗܐ ܘܦܠܚܝ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܚܫܝܚ̈ܐ ܠܬܝܒܘܬܐ. ܦܠܚܚ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܚܫܚܝ ܘܕܡܕܥܚ ܬܘܒܟܪܘܬܢ. ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܣܦܘ̈ܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ. ܓܘ ܚܕ ܫܘܦܐ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܚܒܬ ܠܝ، ܦܘܩܕܢ̈ܝ ܢܛܘܪ. ܕܐܟܝ ܒܬ ܢܛܪܬ ܠܗ ܦܘܩܕܢ̈ܐ؟ ܐܢ ܠܐ ܐܙܠܬ ܥܒܕܬ ܠܗܘܢ ܐܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܢܛܪܐ ܦܘܩܕܢ̈ܐ؟ ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ 36. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܒܪܘܢܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܡܢ ܕܠܐ ܗܡܢ ܒܒܪܘܢܐ ܠܐ ܚܙܐ ܚܝ̈ܐ، ܐܠܐ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܥܠܗ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܪܒܐ ܫܪܝܪܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ. ܟܠ ܡܢ ܕܠܐ ܗܡܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܗܘ ܝܠܗ ܩܢܘܡܐ ܬܪܝܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܚܝ̈ܐ. ܐܢ ܠܐ ܗܡܢܚ، ܠܐ ܗܘܝ ܠܢ ܚܝ̈ܐ، ܒܠ ܒܬ ܟܪܒ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܢܢ ܘܟܪܒܗ ܒܬ ܗܘܝܐ ܥܠܢ. ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܗܪ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 13 ܡܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܘܚܢܢ، ܓܪܓܐ 12 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ17. ܐܡܝܪܢ ܩܦܠܐܘܢ 13 ܓܪܓܐ 12 ܗܠ 17، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܢ ܒܬܪ ܚܘܠܠ ܠܗ ܐܩܠܬ̈ܝ، ܠܒܫ ܠܗ ܐܒܝܬܐ، ܘܬܒ ܠܗ ܡܢܕܪܫ ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܝ ܐܠܘܟܘܢ؟ ܐܚܬܘܢ ܟܐ ܩܪܝܬܘܢ ܠܝ ܪܒܝ ܘܡܪܐ ܘܨܦܝܝ ܟܐ ܐܡܪܝܬܘܢ، ܣܒܒ ܕܝܘܢ. ܐܢ ܐܢܐ ܕܝܘܢ ܡܪܘܟܘܢ ܘܪܒܝܘܟܘܢ ܗܕܟܐ ܚܘܠܠ ܠܝ ܐܩܠܬܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܐܚܬܘܢ ܘܠܝܬܐ ܝܠܗ ܕܚܠܠܝܬܘܢ ܐܩܠܬ̈ܐ ܕܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ؟ ܛܘܦܣܐ ܝܗܒ ܠܝ ܐܠܘܟܘܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܢܐ ܥܒܕ ܠܝ ܐܠܘܟܘܢ ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܫܪܝܪܐܝܬ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܠܝܬ ܪܓܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܡܪܐ، ܘܠܐ ܫܠܝܚܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܫܕܪܢܗ. ܐܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܛܘܒܐ ܐܠܘܟܘܢ ܐܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܗܘܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܗܐ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܠܗ ܘܥܕܬܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܡܕܟܪܐ ܠܢ ܒܝܗ. ܐܝܡܢ ܕܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܚܘܠܠ ܠܗ ܐܩܠܬ̈ܐ ܕܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܡܘܠܦ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، humbling، ܡܟܝܟܘܬܐ، ܡܟܦܬܐ ܕܓܢܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܗ: ܪܒܝ ܝܢ ܡܪܐ، ܐܡܪܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܥܒܕܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܢܐ ܡܪܘܟܘܢ ܝܘܢ ܘܪܒܝܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܪܓ ܐܚܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܗܕܟܐ ܩܐ ܚܕ، ܚܕ ܩܐ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܪܐ ܛܘܒܐ ܐܠܘܟܘܢ ܐܝܡܢ ܗܕܟܐ ܥܒܕܝܬܘܢ. ܝܥܢܝ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢܢ ܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗ، ܥܒܕܚ ܠܗ prove ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ. ܠܐ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܗܐ ܡܚܒܚ ܠܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܘܐܚܟܝ ܒܣܦܘ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܝܠܝܦܐ ܡܟܝܟܘܬܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܝܠܝܦܐ ܡܟܦܚ ܓܢܢ ܩܐ ܚܕܕܐ ܘܢܦܝܠܐ ܝܘܚ ܒܬܪ ܫܘܗܪܐ. ܐܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܪܓܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܩܕ ܗܘܚ ܡܟܝܟ̈ܐ ܘ humble ܘܡܚܙܝܚ ܠܗ ܒܦܘܠܚܢܐ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܒܗܡܙܡܬܐ. ܗܕܟܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ 3 ܓܪܓܐ ܕ28. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܟܐ ܝܕܥܚ ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܟܫܛܐ ܒܝܕ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܠܐ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܗܘܝܡܘܢ ܗܫܝܪ. ܐܗܐ ܓܪܓܐ ܪܒܐ ܟܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗ ܐܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ، ܫܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܚܬܘ̈ܬܢ، ܡܠܦܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ. ܒܕܐܗܐ ܓܪܓܐ ܟܐ ܡܚܠܛܝ ܠܒܢܘܢ̈ܢ ܘܒܢܬ̈ܢ. ܦܫܡܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܟܐ ܝܕܥܚ ܒܪܢܫܐ ܟܐ ܦܐܫ ܡܘܟܫܛܐ ܒܝܕ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܠܐ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܢܡܘܣܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܡܘܫܐ، ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܗ ܩܐܠܗ، ܩܕ ܐܚܟܝ ܡܕܥ ܗܘܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܦܘܪܩܢܐ ܒܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܘܗܡܢܚ، ܒܒܐ ܫܘܕܪܗ ܠܒܪܘܢܐ ܩܕ ܡܕܥ ܠܢ ܦܘܪܩܢܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܒܪܘܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܘܩ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، ܠܐ ܦܠܚܬ، ܓܙܘܪܬܐ، ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ ܗܘܝܬܘܢ ܗܫܝܪ. ܥܕܢܐ ܕܐܡܪܝ ܠܘܟܘܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ، ܘܚܙܝܡܘܢ ܥܕܬܬܘܟܘܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܒܪ ܛܟܣܐ ܘܩܢܘܢܐ، ܐܡܘܪ ܚܕ ܕܩܝܩܐ ܥܙܝܙܝ. ܛܟܣܐ ܘܩܢܘܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܡܘܫܐ، ܕܢܛܪܬܐ ܕܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܘܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܝ. ܐܝܢܐ ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ2، ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 2، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ6 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ8. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܦܪܥ ܠܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܗ، ܘܠܐܢܝ ܕܒܚܡܠܬܐ ܥܒܕܝ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ، ܘܛܥܝ ܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܠܐ ܡܝܘܬܘܬܐ، ܒܬ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ. ܘܠܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܢܢܝ̈ܐ ܘܠܐ ܫܠܡܢ̈ܐ ܠܫܪܪܐ، ܐܠܐ ܦܠܚܝ ܥܘܠܐ، ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܡܬܐ ܘܟܪܒܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܗܪ ܗܘ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܗܪ ܒܕܗܝ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ، ܕܡܠܦܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܐܡܪܝ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܗܪ ܗܘ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܐܓܪܬܐ ܩܐ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܢ، ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ ܕ6 ܗܠ 8. ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܕܒܚܡܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܕܚܡܠܚ ܓܘ ܐܘܠܨܢܢ، ܘܥܒܕܚ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ، ܒܐܡܪܐ ܘܚܕܪܝ، ܐܢܝ ܕܚܕܪܝ ܚܩܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܠܐ ܚܕܪܝ ܚܩܪܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ. ܗܕܝܐ ܒܣ ܚܒܪܐ ܐܚܢܢ ܥܒܕܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܐܚܢܢ ܟܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܚܩܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܪ̈ܓܘܬܐ ܒܛܝܠܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܝܘܚ ܗܡܙܘܡܐ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܢ. ܒܐܡܪܐ ܐܠ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܘܐܝܟ ܕܝܘܟܘܢ ܐܠܗܐ ܢܛܪܘܟܘܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܕ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ، ܐܢܝ ܕܦܠܚܝ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܩܐ ܫܘܗܪܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܒܐܡܪܐ ܘܠܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܢܢܝ̈ܐ، أنانيين، ܐܢܝ ܒܚܠܢ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܘܠܐ ܫܠܡܢ̈ܐ ܠܫܪܪܐ، ܐܢܝ ܕܠܐ ܥܒܕܝ اعتراف بالحقيقة، ܠܐ ܥܒܕܝ ܫܪܪܐ، ܠܝܬ ܟܣܠܝܗܝ، ܠܝܬ ܫܪܪܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܠܐ ܟܐ ܦܠܚܝ ܒܝܫܘܬܐ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܡܠܦܬܐ ܕܚܠܛܐ، ܘܐܢ ܕܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܡܬܐ ܘܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܐܠܝܗܝ. ܘܐܠܗܐ ܗܝܪ ܠܗܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܕܝܘܢ ܡܙܕܝܢܬܐ ܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܗܕܟܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܠܗܐ ܗܝܪ ܠܗܘܢ ܘܦܚܠ ܠܗܘܢ، ܕܪܚܩܢܝ ܡܢ ܝܘܠܦܢܐ ܒܛܝܠܐ، ܘܐܬܝ ܘܬܡܡܝ ܚܒܪܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ. ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ2، ܓܪܓܐ ܕ16. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܝܕܥܚ ܕܐܢܫܐ ܠܐ ܦܐܫ ܥܒܝܕܐ ܙܕܝܩܐ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ، ܐܠܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܘܡܢܚ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܠܐ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ. ܣܒܒ ܒܢܛܪܬܐ ܕܢܡܘܣܐ ܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܦܐܫ ܡܘܟܫܛܐ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ we agree، ܒܕܒܩܬܐ ܕܩܢܘܢ̈ܐ، ܒܕܓܙܘܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܠܐ ܦܠܚܐ، ܘܒܕܐܢܝ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܡܘܫܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܝܬ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ، ܐܠܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. We agree، ܠܝܬ ܠܢ problem ܡܢ ܕܐܝܐ. ܐܝܢܐ ܬܡܘܢ ܚܙܚ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܗܪ ܩܐ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ6 ܗܠ، ܦܚܠܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5 ܓܪܓܐ ܕ6. ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ. ܒܐܡܪܐ ܣܒܒ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܓܙܘܪܬܐ ܘܠܐ ܥܘܪܠܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܝܘܬܪܢܐ، ܐܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܦܠܚܐ ܒܚܘܒܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܢܐ ܝܢܐ ܐܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܕܢܡܘܣܐ ܕܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܐܢܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܕܝܢܐ ܡܚܠܘܛܘܟܘܢ. ܠܐܟܐ ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܓܙܘܪܬܐ ܘܠܐ ܥܘܪܠܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܝܘܬܪܢܐ. ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܝܕܥܚ ܠܗ ܐܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܦܠܚܐ ܒܚܘܒܐ. Okay، ܕܐܟܝ ܦܠܚܬ ܒܚܘܒܐ؟ ܘܐܢܬ ܒܐܡܪܐ ܝܘܬ ܩܐܠܝ ܐܚܟܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܬܘܕܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܕܠܐ ܝܢܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܝܗܡܢܝ ܒܐܠܗܐ. ܕܘܢܐ ܦܪܡܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܕܘܚ ܡܩܪܘܒܐ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܕܐܟܝ ܐܘܦ ܐܢܝ ܒܬ ܐܙܠܝ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ؟ ܒܩܪܘܢ ܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܠܦܢ̈ܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܡܘܪ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܦܪܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܠܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܐܢܝ ܗܡܢܝ ܒܐܠܗܐ. ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܐܙܠ ܩܕܡ ܡܢܘܟ. ܒܩܪ، ܠܐ ܢܚܘܦܘܢ ܡܢܝܗܝ، ܐܠܐ ܢܚܘܦܘܢ ܡܢ ܐܠܗܐ ܘܙܕܝܡܘܢ ܡܢ ܟܪܒܐ ܕܐܠܗܐ ܕܠܐ ܐܬܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܠܘܟܘܢ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܠܘܛܘܟܘܢ ܝܢܐ، ܡܚܛܘܝܘܟܘܢ ܝܢܐ، ܗܫܝܪ ܗܘܝܬܘܢ. ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܓܘ ܓܠܛܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 6، ܓܪܓܐ ܕ1، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ1 ܗܠ 10. ܚܟܝ ܐܢܝ ܓܪ̈ܓܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬܠܢ ܝܘܬܪܢܐ ܒܝܗ ܩܕ ܠܐ ܦܚܠܘ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܦܐܫ ܕܒܝܩܐ ܒܓܢܗܐ، ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܪ̈ܘܚܢܝܐ ܡܕܥܪܘܢ ܠܗ ܒܪܘܚܐ ܡܟܝܟܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܘܝܡܘܢ ܗܫܝܪ، ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܢܦܠܝܬܘܢ. ܥܒܕܢܗ ܓܪܓܐ ܓܪܓܐ، ܦܫܩܢܗ ܒܙܒܘܢܘܬܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܗܘܡܢ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܚܠܛܐ، ܓܪܒ ܒܡܟܝܟܘܬܐ، ܒܚܘܒܐ ܒܣܝܡܐ، ܡܠܦ ܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܗܘܬ ܗܫܝܪ، ܕܠܐ ܐܘܦ ܐܬ ܢܦܠܬ ܡܢܗ، ܕܠܐ ܦܝܫܬ ܛܘܠܕܝܐ ܐܘܦ ܐܬ ܚܕܝܐ. ܣܒܒ ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܣܓܕܝ ܠܐܠܗܐ، ܐܝܢܐ ܝܕܥܝ ܩܪܝ ܠܗ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܒܠܟܐ ܟܠܗ ܕܠܒܐ. ܟܠܗ ܗܕܟܐ ܐܝܟ ܚܕ، ܡܘ ܫܡܗ، ܐܡܪ ܕܪܚܝ ܠܕܪܚܘ، ܕܐܡܪ ܠܗܘܢ ܩܐܠܗ ܚܒܪܐ ܚܒܪܐ، ܛܦܐ ܝܕܥܝ ܟܠ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢ ܓܘܗ ܗܪ ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܐܠܗܐ. ܣܒܒ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܫܝܪ ܗܘܝܬܘܢ ܕܠܐ ܡܢܦܠܝܢܘܟܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܛܥܘܢܘܢ ܝܘܩܪܐ ܕܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܛܥܢܚ ܝܘܩܪܐ ܕܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܗܕܟܐ ܬܡܡܘܢ ܢܡܘܣܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܢܘܢܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܕܛܥܢܚ ܝܘܩܪܐ ܕܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܘܚ ܣܢܕܢ̈ܐ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܡܨܠܚ ܩܐ ܒܘܬ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܚܕ ܚܫܒ ܝܠܗ ܡܢܕܝ، ܘܟܕ ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܥܠܕܘܝܐ ܠܓܢܗ. ܝܥܢܝ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܫܩܠ ܫܘܒܗܪܐ ܒܓܢܗ، ܘܚܫܒ ܗܘ ܚܕ ܚܟܝܡܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܚܕ ܥܩܠܕܪ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܗܘ ܝܠܗ، ܠܝܬܢ ܒܘܫ ܗܘܢܢܐ ܡܢܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ ܥܒܕܚ ܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܢ. ܒܐܡܪܐ ܘܟܠ ܐܢܫܐ ܣܚܣܐ ܦܘܠܚܢܗ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܣܚܣܐ ܗܝܡܢܘܬܗ، ܣܚܣܐ ܦܘܠܚܢܗ، ܗܝܓܗ ܫܩܠ ܫܘܒܗܪܐ ܒܓܢܗ، ܘܠܐ ܒܓܫܩܬܐ ܠܐܚܪ̈ܢܐ. ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܟܪܬܐ ܕܓܢܗ ܒܬ ܛܥܢ. ܗܘ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܠܦܐ ܗܡܙܡܢ، ܟܠܗ ܛܒ̈ܬܐ ܫܪܟ ܥܡ ܡܠܦܢܗ. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܚܠܛܝܬܘܢ، ܐܠܗܐ ܠܐ ܦܐܫ ܡܘܣܚܪܐ، ܚܣ ܠܝ. ܐܢܫܐ ܒܬ ܚܨܕ ܡܢܕܝ ܕܙܪܥ. ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܦܠܚܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܬ ܚܨܕ. ܗܘ ܕܙܪܥ ܩܐ ܒܘܣܡܐ ܕܟܝܢܐ ܚܛܝܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܢܦܠ ܒܬܪ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܕܓܢܗ ܘܫܘܒܗܪܐ، ܒܐܡܪܐ ܗܘ ܚܪܒܐ ܒܬ ܚܨܕ ܡܢ ܦܓܪܐ. ܘܗܘ ܕܙܪܥ ܩܐ ܒܘܣܡܐ ܕܪܘܚܐ، ܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ ܒܬ ܚܨܕ ܡܢ ܪܘܚܐ. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܣܩܕܚ ܡܢ ܠܥܒܕܐ ܛܒܬܐ. ܠܐ ܣܩܕܚ ܡܢ ܥܒܕܐ ܛܒܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܠܚܘܡܬܐ ܒܬ ܚܨܕܚ، ܐܢ ܠܐ ܢܦܠܚ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܚܡܠܚ، ܟܠܚ ܚܝܠܢ̈ܐ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܦܘܠܚܢ̈ܢ ܛܒ̈ܐ ܗܘܝ، ܐܝܟ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܦܡܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܡܗܘܡܢܐ ܝܘܢ، ܐܘܦ ܦܘܠܚܢ̈ܢ ܗܘܝ ܛܒ̈ܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܚܡܠ ܒܕܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܚܨܕ ܘܠܐ ܢܦܠ. ܒܐܡܪܐ ܒܣ ܟܡܐ ܐܝܬܠܢ ܦܘܪܣܬ ܕܥܒܕܚ ܛܒܬܐ ܐܕܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܦܘܪܣܬ ܕܥܒܕܚ ܛܒܬܐ ܠܟܠܝܗܝ. ܒܐܡܪܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܠܒܢܘܢ̈ܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܠܐܚܢܢ ܕܝܚ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܩܒܝܠܐ. ܟܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܚܢܢ ܥܒܕܚ ܐܓܗܝ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܟܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܣܢܕܢ̈ܐ ܠܚܕܕܐ، ܠܐ ܟܪ̈ܒܢܐ ܘܣܢܝܢ̈ܐ ܠܚܕܕܐ. ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ1، ܓܪܓܐ 29. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܥܒܕ ܫܘܒܗܪܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܩܪܚ ܓܘ ܓܪܓܐ 31، ܗܪ ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܦܠܐܘܢ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ ܐܠܦ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ1 ܓܪܓܐ 31. ܒܐܡܪܐ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ: ܗܘ ܕܥܒܕ ܫܘܗܪܐ ܒܡܪܝܐ ܥܒܕ ܫܘܗܪܐ. ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ، ܘܐܚܢܢ ܟܠܢ we agree ܡܢ ܕܐܗܐ ܓܪܓܐ، ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܡܠܦܢܐ ܢܘܟܪܝܐ ܒܐܡܪܐ، ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܐ ܝܡܪܚ ܠܗ ܘܗܡܢܚ ܒܝܗ. ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܫܩܠ ܫܘܗܪܐ، ܣܒܒ ܚܩܪܐ ܘܫܘܗܪܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܩܐ ܒܪܢܫܐ. ܐܚܢܢ ܐܚܟܝ ܪ̈ܓܘܬܐ ܒܛܝ̈ܠܐ ܘܙܒܘܢ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ ܒܚܝܐ ܩܐ ܚܩܪܐ ܘܩܐ ܡܩܕܫܬܐ ܠܫܡܐ ܕܡܠܟܢ ܘܐܠܗܢ ܘܦܪܘܩܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܩܘܪ̈ܢܬܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ4 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ9. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܐܡܪ: ܐܢܐ ܟܐ ܬܒܥܢ ܠܦܘܠܘܣ، ܘܗܘ ܐܚܪܢܐ: ܐܢܐ ܟܐ ܬܒܥܢ ܠܐܦܠܘ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܦܓܪ̈ܢܝܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܦܠܘ؟ ܦܠܚ̈ܐ ܝܢܐ ܕܒܝܗܝ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܠܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܝܗܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܠܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܗܘܐ. ܒܐܡܪܐ ܡܢܝ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܘܡܢܝ ܝܠܗ ܐܦܠܘ؟ ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܚܫܒܐ ܦܝܫܐ group، ܚܕܟܡܐ ܒܚܫܒܐ ܒܪ ܐܦܠܘ، ܚܕܟܡܐ ܒܚܫܒܐ ܒܪ ܦܘܠܘܣ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܝ، ܐܚܢܢ ܡܢܝ ܝܘܚ؟ ܒܐܡܪܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܝܗܒܐ ܠܢ ܫܘܠܐ ܩܕ ܦܠܚܚ. ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܢܨܘܒ ܠܝ ܘܐܦܠܘ ܡܘܫܬܝ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܓܪܘܣ ܠܗ. ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܦܘܠܚܢܐ؟ ܝܥܢܝ ܡܘ؟ ܐܢܐ ܢܨܘܒ ܠܝ، ܐܦܠܘ ܡܘܫܬܝ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܓܪܘܣ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܢ ܙܒܘܢ ܐܬܐ ܡܠܦ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܡܟܪܙܢ، example، ܐܢܐ ܡܟܪܙܢ، ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܕܫܡܥ ܠܗ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܕܢܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܡܝܥܐ، ܝܢ ܚܕ ܚܒܪܐ ܝܢ ܚܕ ܚܙܡܐ، ܐܘܦ ܗܘ ܟܡܠ ܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܘܚܕ ܗܕܟܐ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܚܩܪܐ ܝܗܒܠܗ ܠܩܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܒܐܡܪܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܓܪܘܣ ܠܗ. ܐܝ ܕܢܕܟܬܐ ܕܠܚܡܐ ܣܘܢܩܢܐ ܕܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܙܪܥܐ ܝܗܘܐ، ܐܦܠܘ ܡܫܬܘܝܐ ܝܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܦ ܗܘ ܐܟܘܕܐ ܝܗܘܐ ܐܠܗ، ܐܘܦ ܗܘ ܗܪ ܗܕܟܐ ܝܗܘܐ ܒܐܡܪܐ ܘܚܕܟܡܐ ܒܙܘܕܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܓܪܘܣܐ ܝܗܘܐ ܐܝ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܗܕܟܐ، ܗܘ ܕܢܨܘܒ ܠܗ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܘܗܘ ܕܡܫܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܠܐ ܐܠܗܐ ܟܐ ܓܪܘܣ. ܒܐܡܪܐ ܗܘ ܕܢܨܘܒ ܘܗܘ ܕܡܫܬܐ ܚܕ ܢܝܫܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܘܟܠ ܚܕ ܒܬ ܩܒܠ ܦܘܪܥܢܐ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܒܪܢܫܐ ܡܘܕܝ ܥܒܕܚ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܚܢܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܦܪܥ ܠܢ ܠܦܘܠܚܢܢ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܨܦܝܝ ܘܐܢ ܕܝܠܗ ܚܪܒܐ. ܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܫܪ̈ܝܟܐ ܝܘܚ ܥܡ ܐܠܗܐ ܒܦܘܠܚܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܠܗܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܗܘ ܫܘܕܪܗ ܒܪܘܢܗ، ܒܪܘܢܗ ܦܠܚ ܠܗ ܠܕܐܗܐ ܐܪܥܐ. ܘܒܪܘܢܗ ܐܝ ܥܕܢܐ ܣܩ ܠܗ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ، ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܬܓܐ ܕܪܫܢ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܡܘܩܡ ܠܗ ܫܠܝܚ̈ܐ ܘܢܒܝ̈ܐ ܘܡܟܪ̈ܙܢܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ ܘܟܗܢ̈ܐ ܘܥܠܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܦܠܚ̈ܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܫܪ̈ܝܟܐ ܓܘ ܕܗܘ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܫܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܩܕ ܟܠܢ ܩܢܚ ܠܦܘܪܩܢܐ. ܒܐܡܪܐ ܫܪ̈ܝܟܐ ܝܘܚ، ܦܚܠܬܐ، ܫܪ̈ܝܟܐ ܝܘܚ ܥܡ ܐܠܗܐ ܒܦܘܠܚܢܐ، ܘܐܚܬܘܢ ܝܬܘܢ ܚܩܠܐ ܘܒܢܝܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ، ܐܚܢܢ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܗܘ ܚܩܠܐ، ܗܘ ܒܢܝܢܐ، ܗܘ ܦܓܪܐ. ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ ܕܗܘܚ ܚܫܐ ܘܠܐ ܚܠܛܚ ܘܡܚܛܝ ܠܢ ܘܐܙܠܚ ܘܬܠܩܚ. ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ، ܦܚܠܬܐ، ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܕܬܪܝ، ܩܦܠܐܘܢ 3 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ5 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ6. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܕܐܚܢܢ ܚܫܒܚ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܓܢܢ، ܐܝܢܐ ܡܨܝܬܢ ܡܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܩܡ ܥܒܕ ܠܢ ܦܠܚ̈ܐ، ܡܨܝܢ̈ܐ ܕܘܥܕܐ ܚܕܬܐ، ܠܐ ܕܟܬܘܒܬܐ، ܐܠܐ ܕܪܘܚܐ، ܣܒܒ ܟܬܘܒܬܐ ܟܐ ܩܛܠܐ، ܐܝܢܐ ܪܘܚܐ ܟܐ ܡܚܝܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܚܫܒܚ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܡܘܕܝ ܦܘܠܚܢܐ ܕܗܘܐ. ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ ܐܠܐ ܗܘ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܘ ܕܒܪܢܫܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܗ ܝܐܙܠ ܠܚܪܒܐ ܘܠܬܠܩܐ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܐܢܫܐ ܚܣܪ ܠܗ ܓܢܗ ܘܚܣܪ ܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܘܝܐܙܠ ܓܗܢܐ ܕܢܘܪܐ ܘܠܕܝܘܢ ܡܙܕܝܢܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܗܘ ܩܡ ܥܒܕ ܠܢ ܦܠܚ̈ܐ، ܡܨܝܢ̈ܐ ܕܘܥܕܐ ܚܕܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܠܐ ܕܟܬܘܒܬܐ. ܟܬܘܒܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܢܡܘܣܐ، ܒܣ ܩܢܘܢܐ ܕܡܘܫܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܝ ܟܬܘܒܬܐ ܟܐ ܩܛܠܐ. ܐܝ ܟܬܘܒܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܩܢܘܢܐ ܡܘܬܒܐ ܝܗܘܐ ܐܚܟܝ ܕܝܕܥܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ، ܡܘܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܚܛܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܩܛܠܢܬܐ ܝܗܘܐ، ܗܪ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܘܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܪܘܚܐ ܟܐ ܡܚܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܗܘ ܕܐܚܢܢ ܡܬܚܝ ܗܘܝܢ ܠܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܚܝܠܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܢ ܦܘܪܩܢܐ. ܐܢ ܦܘܠܚܢܢ ܗܘܝ ܛܒܐ ܥܡ ܕܗܝܡܢܘܬܢ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܐܦܣܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4، ܓܪܓܐ ܕ11، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ11 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ12. ܐܡܪܐ ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ11 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ12، ܩܦܠܐܘܢ ܕ4. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܘܗܘ ܝܗܒܠܗ ܠܚܕܟܡܐ ܕܗܘܝ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܢܒܝ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܡܟܪܙܢ̈ܐ، ܘܠܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܐ ܘܡܠܦܢ̈ܐ، ܠܗܕܘܪܐ ܩܕܝܫ̈ܐ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܚܠܡܬ ܘܠܒܢܝܬܐ ܕܦܓܪܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܩܕ ܗܘܚ ܒܘܫ ܒܠܕ، ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܐܦܣܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ ܕ6، ܓܪܓܐ ܕ6 ܗܠ 8. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܒܡܚܙܝܬܐ ܕܓܢܐ ܐܝܟ ܡܫܟܘܪ̈ܢܐ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܐܠܐ ܐܝܟ ܩܘܠܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܥܒܕܐ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢ ܠܒܐ. ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܐ ܒܡܚܙܝܬܐ ܕܓܢܐ، ܠܐ ܗܘܚ ܡܫܟܘܪ̈ܢܐ ܘܫܩܠܢ̈ܐ ܕܫܘܗܪܐ. ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܚ ܚܕ ܫܘܠܐ، ܡܘܕ ܫܘܠܐ ܕܗܘܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܐܢ ܗܘܐ ܓܘ ܟܪܡܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܘܠܘܟ، ܓܘ ܦܘܠܚܢܘܟ، ܓܘ ܡܕܪܣܐ، ܓܘ ܐܘܢܐ، ܡܘܕܝ ܕܥܒܕܐ، ܟܠ ܫܘܠܐ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܓܪܓ ܥܒܕܚ ܠܗ ܩܐ ܚܩܪܐ ܕܡܪܝܐ. ܠܐ ܗܘܚ ܡܫܟܘܪ̈ܢܐ ܘܡܚܙܝܚ ܓܢܬܢ. ܒܐܡܪܐ: ܐܠܐ ܫܘܠܢ̈ܘܟܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܐܝܟ ܩܘܠܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܪ̈ܓܘܬܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܝܟ ܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܢ. ܒܐܡܪܐ: ܦܠܘܚܘܢ ܒܨܒܝܢܐ ܛܒܐ ܐܝܟ ܕܠܡܪܢ ܘܠܐ ܐܝܟ ܠܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܠܘܚܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܚܟܝ ܗܡܢܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܦܠܘܚܘܢ ܒܪܙܝܐ ܛܒܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܝܟ ܕܗܝܓܗ ܕܝܬܘܢ ܥܒܕܐ ܩܐ ܡܪܢ ܗܘ ܫܘܠܐ، ܘܠܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܝܥܢܝ ܥܕܢ ܕܥܒܕܬ ܚܕ ܫܘܠܐ ܩܐ ܐܚܘܢܘܟ، ܩܐ ܫܒܒܘܟ، ܩܐ ܚܒܪܘܟ، ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܥܒܕ ܠܗ ܗܕܟܐ ܐܝܟ ܕܗܝܓܗ ܕܥܒܕܬ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܘܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܡܕܥܪ ܩܐܠܘܟ ܐܣܦܝܘܬܘܟ. ܒܐܡܪܐ: ܣܒܒ ܟܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܕܡܪܢ ܒܬ ܦܪܥ ܠܟܠ ܚܕ ܩܐ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ ܕܥܒܕ ܠܗ، ܐܢ ܩܘܠܐ ܝܠܗ ܝܢ ܚܐܪܐ. ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܘܡܐ ܕܐܬܐ، ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܬܐܓܐ ܕܪܫܢ، ܗܘ ܒܬ ܦܪܥ ܠܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܦܘܠܚܢܗ. ܗܡ ܒܣ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܗܘܚ ܗܫܝܪ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܗܝ ܦܣܘܥܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܕ ܩܢܬ ܠܦܘܪܩܢܐ. ܩܕ ܗܘܚ ܒܘܫ ܒܠܕ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܕܗܡܢܬ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܘܬ ܒܚܙܝܐ. ܐܝܟ ܕܗܝܓܗ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܡܪ ܩܐܠܘܟ: ܐܢ ܦܠܛܬ ܡܐܟܐ ܘܐܙܠܬ ܗܠ ܪܫ ܕܥܠܬܐ، ܒܬ ܚܙܬ ܚܕ ܐܬܘܡܒܝܠ ܕܘܠܗ ܬܡܐ، ܐܢܐ ܒܝܗܒܢ ܠܗ ܩܐܠܘܟ. ܘܐܢܬ ܠܐ ܝܕܥܬ ܪܫ ܕܥܠܬܐ ܐܝܬ ܐܬܘܡܒܝܠ ܝܢ ܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܙܠܬ ܩܢܬ ܠܗ. ܝܥܢܝ example ܝܢ ܝܗܒܠܘܟ، ܒܠܟܐ ܕܠܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܩܠܐ ܬܚܡܢܬܘܟܘܢ. ܐܝܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܒܬ ܐܡܪܢܗ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܕܗܡܢܬ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܘܬ ܒܚܙܝܐ. ܘܐܢ ܦܘܠܚܢܐ ܠܐ ܗܘܐ ܡܢܗ، ܠܐ ܡܨܬ ܕܥܒܕܬ ܠܗ proof. ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܠܗ proof. ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܗ ܡܠܟܐ، ܐܡܪܗ: ܠܐ ܝܠܗ ܟܠ ܕܐܡܪ ܡܪܝ ܡܪܝ ܒܬ ܥܒܪ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ، ܐܠܐ ܟܠ ܡܢ ܢܛܪ ܦܘܩܕܢܝ. ܘܢܛܪܬܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܒܦܘܠܚܢܐ؟ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܡܩܪܢܘܟܘܢ ܚܕܟܡܐ ܓܪ̈ܓܐ ܕܦܪܝܫܐ ܠܝ ܡܢ ܪܒܐ ܓܪ̈ܓܐ ܕܝܠܗ ܡܕܘܥܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܦܝܫܐ ܒܛܠܬܐ. ܓܪܓ ܝܠܗ ܕܗܘܝ ܥܡ ܦܘܠܚܢܐ. ܬܡܐ ܩܪܚ ܓܘ ܦܝܠܝܦܣܝ̈ܐ ܩܦܠܐܘܢ 4، ܓܪܓܐ 9. ܒܐܡܪܐ: ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܦ ܠܘܟܘܢ ܘܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܘܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܘܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܒܝܝ، ܐܢܐ ܥܒܘܕܘܢ ܘܐܠܗܐ ܕܫܠܡܐ ܒܬ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܥܒܘܕܘܢ، ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܗܡܘܢܘܢ ܘܟܠܝܡܘܢ ܒܕܘܟܬܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܥܒܘܕܘܢ، ܡܘܪܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܠܘܦܘܟܘܢ ܚܠܛܐ. ܡܘܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ ܓܪ̈ܓܐ ܗܕܟܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ، ܥܙܝܙܝ. ܚܙܚ ܐܢܐ ܓܪ̈ܓܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܬܝ ܒܠܝܐ ܠܘܟ، ܐܝܟܐ ܡܘܬܒܐ ܠܘܟ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܕܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ، ܩܦܠܐܘܢ 2، ܓܪܓܐ ܕ19 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ22. ܩܦܠܐܘܢ 2 ܕܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ، ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ19 ܗܠ ܓܪܓܐ ܕ22. ܒܐܡܪܐ: ܐܢܬ ܟܐ ܗܡܢܬ ܕܐܝܬ ܚܕ ܐܠܗܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܥܒܕܐ ܝܘܬ. ܐܘܦ ܫܐܕ̈ܐ ܟܐ ܗܡܢܝ ܘܟܐ ܪܓܕܝ. ܐܗܐ ܒܩܪܘܢ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܠܘܦܘܟܘܢ ܚܠܛܐ، ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܚܟܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܟܐ ܦܪܩܝ. ܝܐ ܪܒ، ܫܐܕ̈ܐ ܒܬ ܦܪܩܝ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܬ ܟܐ ܗܡܢܬ ܕܐܝܬ ܚܕ ܐܠܗܐ. ܒܐܡܪܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܗܡܢܚ. ܒܐܡܪܐ ܐܘܦ ܫܐܕ̈ܐ ܟܐ ܗܡܢܝ ܘܟܐ ܪܓܕܝ. ܒܐܡܪܐ: ܒܥܝܬ ܝܕܥܬ، ܝܐ ܒܪܢܫܐ ܣܦܝܩܐ، ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܐ ܦܘܠܚܢܐ ܒܛܠܬܐ ܝܠܗ؟ ܒܐܡܪܐ: ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܫܛܐ ܒܒܢ ܐܒܪܗܡ ܒܝܕ ܦܘܠܚܢܗ، ܐܝܡܢ ܕܡܘܩܪܒ ܠܗ ܠܐܝܣܚܩ ܒܪܘܢܗ ܥܠ ܡܕܒܚܐ؟ ܒܐܡܪܐ: ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܕܐܟܝ ܗܝܡܢܘܬܗ ܘܦܘܠܚܢܗ ܐܣܝܪ̈ܐ ܝܗܘܘ ܒܐܘܕܠܐ، ܘܗܝܡܢܘܬܗ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܡܠܬܐ ܒܦܘܠܚܢܗ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܒܢ ܐܒܪܗܡ ܗܘܡܢܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܥܒܝܕܐ ܠܗ prove، ܒܪܘܢܗ ܫܩܠ ܠܗ ܒܥܒܕܐ ܕܒܚܐ، ܒܥܝܐ ܦܪܡ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܕܒܚܐ ܩܐ ܡܪܝܐ. ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ ܡܪܝ ܝܥܩܘܒ ܫܠܝܚܐ، ܗܝܡܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܗܡܙܡܬܐ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܝܘܚ، ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܚܒܚ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܐܘܟܝ، ܘܢܛܪܬܐ ܕܦܘܩܕܢ̈ܐ ܟܐ ܝܠܗ؟ ܟܠ ܚܕ ܣܚܣܝ ܓܢܗ. ܣܚܣܝ ܠܗ ܓܢܘܟ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܚܒܬ ܠܐܠܗܐ ܡܢ ܟܠܗ ܕܠܒܘܟ، ܡܢ ܟܠܗ ܚܝܠܘܟ، ܘܡܢ ܟܠܗ ܪܥܝܢܘܟ. ܗܘ ܕܬܪܝ ܒܐܡܪܐ ܟܐ ܕܡܐ ܐܠܗ، ܡܚܒ ܠܫܒܒܘܟ ܐܝܟ ܓܢܘܟ. ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܟܐ ܡܚܒܝ ܟܠ ܚܕ ܐܝܟ ܕܐܠܗܐ ܟܐ ܒܣܡܐ ܠܗ؟ ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܟܐ ܐܡܪܝܬܘܢ ܓܘ ܨܠܘܬܐ ܡܪܢܝܬܐ ܕܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܓܢܗ̈ܢ، ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܫܒܩ ܠܢ ܕܐܢܝ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܓܢܗܐ ܒܝܢ؟ ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ، ܚܣ ܡܢܘܟܘܢ، ܐܝܩܪܝ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܕܘܓܠܢ̈ܐ ܘܦܘܚܠܐ ܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠ ܚܕ؟ ܝܥܢܝ ܟܠܢ ܕܠܐ ܬܦܘܬ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܟܠܢ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܟܐ ܕܓܠ ܘܟܐ ܚܠܛ ܘܟܐ ܡܙܝܕ ܚܛܝܬܐ ܒܪܫ ܚܛܝܬܐ. ܘܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܒܬ ܐܡܪܬ ܠܗ ܠܐ ܟܪܒܬ، ܠܐ ܣܢܕܬ، ܟܐ ܐܡܪ ܠܐ، ܐܢܐ ܟܠܝܗܝ ܡܚܒܢ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܦܠܢ ܗܠ ܡܘܬܐ ܠܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢܗ. ܟܐ ܝܠܗ ܢܛܪܬܐ ܕܦܘܩܕܢܘܟ؟ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܕܢܛܪܬܐ ܕܦܘܩܕܢܐ ܕܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܓܘ ܐܓܪܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ، ܩܦܠܐܘܢ 2، ܓܪܓܐ ܕ17. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܠܡܐ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܗ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܕܥܒܕ ܨܒܝܢܐ ܕܐܠܗܐ ܟܐ ܦܐܫ ܠܥܠܡ. ܝܥܢܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܗܘ ܕܟܐ ܐܡܪ ܐܢܐ ܡܗܘܡܢܐ ܝܘܢ ܘܢܦܝܠܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ، ܐܘܦ ܠܐ ܚܕ ܡܕܘܝܐ ܝܠܗ. ܥܕܢܐ ܕܐܙܠ ܢܦܠ ܒܬܪ ܫܗܘܬܝܬ̈ܘܟ ܦܘܠܚܢܐ ܝܠܗ ܐܗܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܫܗܘܬܐ ܝܘܬ ܒܗܝܡܢܘܬܐ، ܠܝܬ ܗܕܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܒܥܒܪܐ ܝܢܐ ܘܒܬ ܐܙܠܝ، ܒܬ ܐܙܠܝ. ܐܝ ܒܣܝܡܘܬܐ ܕܝܬ ܒܫܩܠܐ ܘܦܠܓܐ ܣܥܬ، 1 ܣܥܬ، 2 ܣܥܬ، 3 ܣܥܬ، ܒܚܫܐ ܝܠܗ ܘܒܬܠܩܐ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܥܒܕ ܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܗܘ ܒܬ ܦܐܫ ܠܥܠܡ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܚܝܐ ܠܐܒܕ ܥܡ ܡܪܢ. ܬܡܐ ܩܪܚ ܗܪ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܓܪܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܩܦܠܐܘܢ 3، ܓܪܓܐ 17 ܗܠ ܓܪܓܐ 18. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܐܝܬ ܠܗ ܡܢܕܝ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܚܙܐ ܐܚܘܢܗ ܣܢܝܩܐ ܘܠܐ ܪܚܡ ܥܠܗ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܐ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܝܗ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐ ܡܚܒ ܒܗܡܙܡܢ ܘܒܠܫܢܐ ܐܚܟܝ، ܐܠܐ ܒܦܘܠܚܢܐ ܘܫܪܪܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܦܫܝܛܘܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܚܕ ܡܢܢ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܠܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܠܚܕ ܐܚܘܢܐ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܘܚ. ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܟܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ ܝܘܚ ܒܡܪܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢ ܚܙܬ ܚܕ ܡܢܗ ܣܢܝܩܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܣܢܝܩܐ ܕܐܟܠܬܐ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܫܬܝܬܐ، ܐܢ ܠܒܫܬܐ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܠܗܡܙܡܢ، ܐܢ ܐܝܬܠܗ problems ܘܒܥܐ ܚܕ ܕܡܫܡܥ ܐܠܗ. ܒܐܡܪܐ ܐܢ ܐܢܬ ܠܐ ܡܚܙܝܬ ܠܗ ܦܘܠܚܢܘܟ ܘܣܢܕܬ ܠܗ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܘܗܝܪܬ ܠܗ، ܕܐܟܝ ܒܐܡܪܐ ܐܝܬ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘܘܟ؟ ܣܒܒ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܐܝܬܠܗ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ، ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܟܠܗ ܕܚܘܒܐ ܗܘܝ، ܐܢ ܗܘܝ opposite، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܓܪܓܐ ܕ16. ܒܐܡܪܐ ܫܒܘܩܘܢ ܒܗܪܘܟܘܢ، ܗܕܟܐ ܒܗܪܢ ܩܡ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܕܚܙܝ ܦܘܠܚܢ̈ܘܟܘܢ ܛܒ̈ܐ ܘܫܒܚܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܒܫܡܝܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܐܗܐ ܦܘܡܐ ܕܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܐܡܪܐ ܫܒܘܩܘܢ ܒܗܪܘܟܘܢ، ܗܕܟܐ ܒܗܪܢ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܦܘܠܚܢ̈ܘܟܘܢ ܛܒ̈ܐ ܘܫܒܚܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܒܫܡܝܐ. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܫܒܘܩܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܚܙܝ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ ܩܕ ܡܫܒܚܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܒܫܡܝܐ. ܒܐܡܪܐ ܐܝܢܐ ܫܒܘܩܘܢ ܒܗܪܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܐܝ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ، ܗܕܟܐ ܩܡ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܚܙܝ ܠܗܘܢ ܦܘܠܚܢ̈ܘܟܘܢ، ܕܚܙܝ ܦܘܠܚܢܐ ܕܗܝ ܗܝܡܢܘܬܘܟܘܢ، ܩܕ ܡܫܒܚܝ ܠܒܒܘܟܘܢ ܒܫܡܝܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܬܡܘܢ ܩܪܚ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ25، ܓܪܓܐ 34، ܡܢ ܓܪܓܐ 34 ܗܠ ܓܪܓܐ 36. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܝܓܗ ܒܬ ܐܡܪ ܡܠܟܐ ܠܐܢܝ ܕܡܢ ܝܡܝܢܗ، ܬܝܡܘܢ ܒܪ̈ܝܟܐ ܕܒܒܝ، ܝܪܘܬܘܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܝܗܘܐ ܗܘܕܪܬܐ ܐܠܘܟܘܢ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܕܥܠܡܐ. ܣܒܒ ܕܟܦܢ ܠܝ ܘܡܘܟܠ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܨܗܐ ܠܝ ܘܡܘܫܬܝ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܢܘܟܪܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܘܡܘܫܪܐ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܫܘܠܚܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܘܡܘܠܒܫ ܠܘܟܘܢ ܐܠܝ، ܡܪܝܥܐ ܗܘܐ ܠܝ ܘܬܦܩ ܠܘܟܘܢ ܒܝܝ، ܓܘ ܒܝܬ ܐܣܝܪ̈ܐ ܗܘܐ ܠܝ ܘܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܠܟܣܠܝ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܒܦܫܝܛܘܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܓܪ̈ܓܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܝܡܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܣܦܘ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܗ ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ. ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܡ ܡܐܟܠܝܬܘܢ ܠܝ، ܩܡ ܡܫܬܝܬܘܢ ܠܝ، ܩܡ ܡܠܒܫܝܬܘܢ ܠܝ، ܣܘܒܪܘܟ. ܒܥܐ ܗܕܟܐ ܗܘܚ ܩܐ ܐܘܚܕܕܐ، ܒܥܐ ܦܘܠܚܢ̈ܢ ܗܘܝ ܛܒ̈ܐ ܡܢ ܟܠ ܚܕ. ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܒܣܦܘ̈ܬܐ ܐܡܪܚ ܗܐ ܝܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܐܚܢܢ ܗܘܡܢܐ ܝܘܚ ܒܝܘܟ. ܡܪܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܡܚܒ ܠܕܫܡܢܘܟ، ܒܪܟܘܢ ܠܕܐܢܝ ܕܟܡܪܝ ܠܘܟܘܢ، ܥܒܘܕܘܢ ܛܒܬܐ ܠܡܢܝ ܕܣܢܝ ܠܘܟܘܢ، ܡܨܠܝܡܘܢ ܚܕ ܩܐ ܒܘܬ ܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܡܢܢ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܕ ܦܘܠܚܢ̈ܢ ܗܘܝ ܛܒ̈ܐ، ܡܢܗ ܡܢ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܗܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܦܘܠܚܢܐ ܛܒܐ، ܒܛܠܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܦܝܫܝܬܘܢ ܥܘܠܕܝ̈ܐ. ܗܪ ܗܕܟܐ ܐܕܝܐ ܒܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܩܪܚ ܠܡܙܡܘܪܐ ܕ5، ܘܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܠܗܡܙܡܢܝ ܡܨܝܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܘܦܪܡܝ ܒܬܚܡܢܬܝ، ܘܡܨܝܬ ܠܩܠܐ ܕܡܩܘܚܬܝ ܝܐ ܡܠܟܝ ܘܐܠܗܝ. ܩܡ ܬܠܡܬ ܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܩܕ ܡܠܦܬ ܠܝ، ܠܐ ܡܣܠܬ ܒܥܘܬܝ. ܣܒܒ ܕܠܘܬܘܟ ܝܘܢ ܡܨܠܘܝܐ، ܡܪܝܐ ܒܩܕܡܬܐ ܒܫܡܥܬ ܩܠܝ، ܘܒܩܕܡܬܐ ܒܬ ܗܘܢ ܗܕܝܪܐ ܘܒܬ ܚܙܢܘܟ. ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܘܬ ܕܠܐ ܒܣܡܐ ܠܘܟ ܟܦܘܪܝܐ، ܘܠܐ ܥܡܪ ܥܡܘܟ ܒܝܫܐ، ܘܠܐ ܟܠܝ ܫܘܗܪ̈ܢܐ ܩܡ ܥܝܢܘܟ. ܣܢܐ ܠܘܟ ܠܟܠܝܗܝ ܥܒܕܢ̈ܐ ܕܒܘܚܬܢ، ܘܟܐ ܬܠܩܬ ܠܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܕܓܠܘܬܐ. ܐܢܫܐ ܬܦܚܢܐ ܕܕܡܐ ܘܦܬܝܠܐ ܒܬ ܡܣܠܐ ܠܗ ܡܪܝܐ، ܘܐܢܐ ܒܦܪܝܘܬܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ ܒܬ ܥܒܪܢ ܠܒܝܬܘܟ، ܒܬ ܣܓܕܢ ܒܗܝܟܠܐ ܕܩܘܕܫܘܟ. ܬܓܒܪܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܒܙܕܘܥܬܘܟ ܘܒܙܕܝܩܘܬܘܟ، ܡܢ ܣܒܒ ܕܫܡܢ̈ܝ ܡܬܪܨ ܩܡܝ ܐܘܪܚܘܟ. ܣܒܒ ܕܠܝܬ ܒܦܘܡܝܗܝ ܟܐܢܘܬܐ، ܐܠܐ ܥܘܠܐ ܒܓܘܝܗܝ، ܘܐܝܟ ܩܒܪ̈ܐ ܦܬܝܚ̈ܐ ܒܠܘܥܝ̈ܬܝܗܝ، ܘܠܫܢܝܗܝ ܒܚܕܪܐ ܝܢܐ. ܕܘܢ ܐܠܝܗܝ ܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܢܦܠܝ ܡܢ ܩܘܠܝܗܝ. ܒܦܪܝܘܬܐ ܕܥܘܠܝ̈ܗܝ ܡܪܚܩ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܪ̈ܘܕܐ ܐܠܘܟ، ܘܒܬ ܚܕܝ ܟܠ ܐܝܢܐ ܒܗܝܒܝ ܒܝܘܟ. ܠܥܠܡ ܒܬ ܡܫܒܚܝ ܠܘܟ ܘܒܬ ܥܡܪܬ ܒܝܗܝ، ܒܬ ܦܝܫܝ ܙܘܪܒܢܐ ܒܝܘܟ ܟܠܝܗܝ ܡܚܒܢ̈ܐ ܕܫܡܘܟ. ܣܒܒ ܕܐܢܬ ܒܬ ܒܪܟܬ ܠܙܕܝܩ̈ܐ، ܡܪܝܐ، ܐܝܟ ܡܛܠܐ ܡܩܘܒܠܬܐ ܡܠܒܫܬ ܠܝ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܗܪ ܗܕܟܐ ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܟܠ ܡܢ ܕܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܝܢ ܡܚܘܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܟܪܙܚ ܝܢ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܚܕ topic، please، ܟܬܘܒܘܢ ܒܘܩܪܘܟܘܢ، ܫܕܪܘܢ ܒܘܩܪܘܟܘܢ، ܒܬ ܗܘܐ ܡܘܬܒܐ address ܠܕܐܗܐ YouTube ܕܝܘܚ ܒܓܪܫܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܚܘܬ ܕܐܗܐ topic، ܚܘܬ ܕܐܗܐ video ܕYouTube، ܒܬ ܗܘܐ ܟܬܝܒܐ address، ܟܬܘܒܘܢ ܝܢܐ ܚܝܠܘܟܘܢ، ܟܬܘܒܘܢ ܝܢܐ comment ܕܝܘܟܘܢ، ܟܬܘܒܘܢ ܝܢܐ ܒܘܩܪܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܝܕܥܚ ܐܝܬܢ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܗܘܝܚ ܒܗܕܟܐ ܐܗܘܠܬܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܢܚܝܦܚ ܒܩܪܚ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܢ ܟܗܢܐ ܡܢ ܥܠܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܐܘܚܕܕܐ ܕܐܡܪܚ، ܘܠܐ ܐܘܦ ܠܐ ܓܪܓ ܢܚܦܚ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܐܒܗ̈ܬܐ ܝܢܐ ܩܐܠܢ ܒܪܘܚܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܗܕܟܐ ܒܬ ܐܡܪܚ، ܠܐ ܒܥܝܬ ܡܕܥܝܬ ܓܢܘܟ ܡܢܝ ܝܘܬ، ܫܡܘܟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܫܡܟܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܚܬܘ̈ܬܐ، ܟܬܘܒܘܢ، don't hesitate please، ܘܒܙܒܘܢܘܬܢ ܒܓܪܒܚ ܕܡܓܘܒܚ ܠܘܟܘܢ. ܘܐܕܝܐ ܡܟܦܚ ܪܫܢ ܩܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܬܓܐ ܕܪܫܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܡܪܡܚ ܐܝܕ̈ܬܢ ܠܫܡܝܐ ܘܐܡܪܚ: ܐܠܗܢ ܛܒܐ ܝܘܬ ܘܡܠܝܐ ܡܢ ܪ̈ܚܡܐ. ܐܠܗܢ ܛܒܐ ܝܘܬ ܘܡܠܝܐ ܡܢ ܪ̈ܚܡܐ. ܘܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢܘܟ ܝܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܬܓܐ ܕܪܫܢ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ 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 ܕܩܡ ܗܝܪܬ ܠܢ ܕܐܢܬ ܒܚܝܠܘܟ ܩܕܝܫܐ ܕܚܩܪܐ ܘܐܝܩܪܐ ܠܫܡܘܟ، ܫܒܩ ܠܘܟ ܒܙܒܘܢܘܬܢ ܡܦܫܩܚ ܘܩܪܚ ܘܡܫܡܥܚ ܠܗܡܙܡܢܘܟ ܒܣܝܡܐ ܕܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܘܡܚܝܢ̈ܐ. ܝܐ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ، ܦܩܘܕ ܥܒܘܪ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ، ܫܬܠܘܩ ܠܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܚܪܒܐ ܡܢ ܓܘ ܠܒܢ، ܡܢ ܓܘ ܚܝܠܢ. ܐܢܬ ܦܘܫ ܡܠܟܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܢ، ܐܢܬ ܡܓܘܓ ܚܝܘܬܢ ܐܝܟ ܕܒܣܡܐ ܠܘܟ، ܐܢܬ ܗܒܠܢ ܚܟܡܬܐ، ܥܩܠܕܪܘܬܐ، ܐܢܬ ܚܡܝ ܘܢܛܘܪ ܠܥܕܬܢ، ܠܐܘܡܬܢ، ܠܒܢܘܢ̈ܢ، ܠܒܢܬ̈ܢ. ܓܪܘܣ ܠܢ ܒܚܘܒܘܟ، ܒܫܦܩܬܘܟ ܘܒܪ̈ܚܡܘܟ، ܘܟܬܘܒ ܠܗ ܫܡܢ ܓܘ ܟܬܒܐ ܕܚܝ̈ܐ، ܘܗܒܠܢ ܣܗܡܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܘܙܕܝܩܘܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ ܕܡܪܢ، ܡܨܠܝܡܘܢ ܒܘܬ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܪ̈ܓܘܬܐ ܒܛܝ̈ܠܐ، ܙܒܘܢ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ، ܘܐܠܗܐ ܡܫܚܠܦ ܠܚܝ̈ܐ ܕܟܠܢ. ܐܡܝܢ.